Səlom, xosə tolışon. Cibhə iminə xətiko xəbər rəsəy. Ğarabaği cəng bə ataşbəs rəsə. Ğarabaği cəng ki eprili 2-minə rujəko bə Azərbaycani hərbi ğıvvon dasti uzəvzə, ımruj saat 12-də bə ataşbəs rəsə. Xəyli yolə kişvərun ım ataşbəsə peştəndən. Əliyev ıştə bəyonnuməndə ım ataşbəsi ğəbul kardəşe və votəşe, Azərbaycan ım ataşbəsi ğəbul kardə və çə əvəz Ğarabaği erməninko piyəşe bə Azərbaycani xuk dənışun. Əliyev bım sıxanunnə Ğarabaği buna qıləy mıstəğillə kişvər bə rəsmiyət zınəşe. Im bəyonnumə bə Heydər Əliyevi 1994-minə sori bəyonnumə manəy. Ataşbəs Ğarabağ bı Azərbaycan arəndə bino bəy, tə Ermənıstan bı Azərbaycani yolun muzakirə bıkən. Əmma ım çənd ruj cəngdə xəyli kəsun şəhid ben, xəyli kam beyno şen və xəyli kəsun işən ıştə zimunə vırəko digərqun ayqınin. Çım cəngi səbəb Əliyevi hakimiyət bı. Əliyev Azərbaycani iqtisodiyə vəziyəti qin kardeyro milləti bə qıləy cəng ayğandəşe, tə xəlq çənd manq bım cənginə əsir bıbun. Isət bedunə hiç nəticəy ım cəng bə xəyli şəhidunnə bə ataşbəs rəsə. Əliyev bı Turkiyə hakimun cənginə millətun beyno bardən, tə ıştə hokuməti səpun eqodən. Ğarabaği cəngi şəhidun çı mətəxə ğəyri-tırk xəlqon cıvununin. Ğarabaği şəhidun mətəxon mışəxxəs beynə məlum bəy ki, veyni ım şəhidun çı ğəyri-tırk xəlqon cəvununin. Nez bə 10 nəfər tolış, penc nəfər tat bı penc nəfər ləzgi to bə ısət ım cəngdə şəhid bən. Xəbər rəsə ki, veyni ım şəhidun çı din bı qədə kəndun cıvununin ki, nışun doydə Azərbaycani hakimiyət ım cəvunun bə qılə nəduəşe. Hiç əskəri çı Boku bı Azərbaycani cı yolə şəhrunko ım cəngdə şəhid bənin. Boku hokumət bım etnosid siyosətinə piyəndəşe xəlqon beyno bıbə və ıştə şəhidun tırkun dıləndə kam nışun bıdə. Ermənıstan Ğarabaği qıləy mıstəğillə kişvəri əsos bə rəsmiyət bənəy. Serj Sarkisyan, Ermənıstani prezident, parlamanında vote, əgə Azərbaycan ım muharibə dəvum bıdə, Ermənıstan bə ru modafiə çı beqınuə odəmunko Ğarabaği buna qıləy kişvər bə rəsmiyət bənəy. Ermənıstani parlaman ham bə ğəror rəsəy ki, ım layihə cəngi şiddətdə ğəbul bıkə. Im layihə bə Ermənıstan bı dınyo co kişvərun icozə donday, tə rohət bə Ğarabaği milləti dastək bıqətın. İrun bə Ermənıstan bı Azərbaycani xaricə vəzirunnə muzakirə kardəşe. İruni xaricə vəzir bə Azərbaycan bı Ermənıstani xaricə vəzirunnə çı Ğarabaği muzakirə barəndə qəp jəşe. İruni xaricə vəzir elam kardəşe, İrun mətəxə sulhə duməy və bəştə şımali həmsoyən kəmək kardə, tə ım munağişə bə sulh bırəsi. Imruj Mohammad Cavad Zarif bı Edvard Nalbandyan bə telefoninə yandınə qəp jəşune. Ermənıstan İruni modaxilə ım munağişəndə çok zınday. Azərbaycan çı Esmerçiko Ğarabaği cəngdə istifodə bardə. Imruj nez bə sub Azərbaycani hərbi ğıvvon nez bə Fizuli bə Esmerçinə Ğarabaği mətəxon jəşe. Çım otəşinəndə ımruj sub Ğarabaği mudafiə vizarət elam kardəşe, əgə Azərbaycan ijən Esmerçiko ım cəngdə istifodə bıbə, Ğarabağ ham bə Eskəndər bı Eskəti raketunnə Azərbaycani nati səkkuən bəjəy. Bokudə perevaroti proses şınday. Azərbaycan bə Ğarabaği cəngi uzəvzeynə qılə yolə hərəkəti dumə bı, əmma xəyli xarici təhliləkon ım cəngi xəbəon pevılo bey, sansor bı şantaji bərrəsi kardeynə bım nəticə rəsən ki, çı Azərbaycani dəvlətiyə mətbuatun doə xəbəndə curəy perevaroti proses şınday. Im təhliləkon motəğidin, jəqo ki Turkiyə Xocəli vağiyə bino kardeynə zınəşe Mutalibovi kənu bınə və çə əvəz Elçibəyi biyə, ım səfi həm Turkiyə İlham Əliyevi bə qıləy səhvə cəngi dılə ayğandəşe, tə əvi həm Mutalibov təki bekifuyəti xoto kənu bınə. Erdoğan səy-cəhd kardə İŞİD-ə qrupi bə Azərbaycan biyə. Çımi xoto bə piyə Əliyevi hokumət kənu noə bıbu, tə mərkəzi hokumət ğıdrəti kamil bə İŞİD-ə qrup bıdə. Jıqo Turkiyə Azərbaycani siyasəti kamil bəştə dast bəqətey və Ğafğazi məntəğə bə Suriyə ruj ay bəqıne. Ğafğazi cəng əgə bə İŞİD-ə qrupi dast ayqınu, Rusiyə, İrun bı Ermənıstani ro xəyli bevəc bəbe. Im cəng NATO bı cı ğıvvon bə məntəğə bəvardey.